Ngienda kuna ya uchila, imboke swange ya. Ngienda kuna ya uchila, imboke swange ya ya. Madi ya ya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwe, ya ya. Ngana mafuta patatio. Madi ya ya. Ya ya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwe, ya ya. Ngienda kuna ya uchila, ngienda kuna ya uchila, imboke swange ya. Oh, ngienda zingi ngina zau. Ya ya. Ngienda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zifama kwani mona ntoyo kompo bakaka. Ngienda kuna ya uchila, imboke swange ya. Madi ya ya. Madi ya ya. Wiza, wiza, kalu, kisanga, kwe, ya ya. Kontoyo kavoviko, kashomono, vova, vova. Eh, eh, nkenda zingi ngina zau. Ya, ya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vavava kaka. Ngienda kuna ya uchila, imboke swange ya. Ngienda kuna ya uchila, imboke swange ya. Ya, ya. Ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Yenya. Dila ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Be, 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 be. Dila ndimba de gafanana nte ma gafanana yenya. Be, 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 be. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Yenya. Dila ndimba de gatomene nte la fanana yenya. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Be, be. Betila. Dila ndimba de gafanana nte ma gafanana yenya. Be, be. Be, betila. Be. Sélection. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, aki tata, ki mama, ndumba ye matoko beta kutulanda mwamu lokola kiaki. Kiambote kieno, mvu wampa wambote kwa yeno awonsono. Kiese diaka muna vutuka diaka vava kimvuka kieto, vava nsanda, mwamu mvu wa 2022. I dina vo tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, nuna tuvene diaka e mpwasikila za kota diaka mwamu mvu wampa. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda, ye kwa yeno awonsono lukwiza kutulanda o kunima. Mvu wampa kwa yeno awonsono. I dina vo kiese ngina kiau, mwamu mvu wau wa 2022, tukotele diaka, tuna vava. I dina vo tuna kaka vava nsi a nsanda, vava moko kieto kia nsi a nsanda kia yeto Akongo, wana Kongo awonso, Kongo dia Ntotela diawonso, o vava, i vava tumokenenanga. I dina vo tuna kaka vava mwamu moko kieto, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. O vava mu Kikongo tumokenenanga, ke tumokenenanga mu ndinga za kinzenza ko, kansi mu ndinga zeto kikilu, ndinga eto ya Kikongo, ndinga nkaka zeto, ndinga za bakulu zeto. Yeto mpe diaka tufwete mokenenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo kwa yeno awonsono, lwiza sonamanga mwamu kimvuka kieto, mwamu YouTube, Kikongo Talk Show. Osonekene kaka muna YouTube, Kikongo Talk Show, ngina vava konso kia Sabala, vava tumokenenanga. Lwenda lusonama, mpasi vo lwalandanga e moko yeto mu ndinga ya Kikongo. Osonamene, onyemene mpe o nlembo vana ngunga yayina, mpasi vo, vo mono nkotele kala, mpasi vo e ngunga yavovesanga vo Kikongo kiyantikidi, okotele kala vana nsanda. I dina vo kwa yeno awonsono luta kutulanda, mavimpi meno, kiambote kieno, mvu wampa wambote. I dina vo kina mono mosi ko mu lumbu kia unu, nzenza ame ngina yandi, yani mosi bosi kekudisunzula, yani mosi bosi kevova yani nani, nkumbu ani nani, kweyi katuka, kweyi kekalanga. Mu nwa ani tuwila mo. I dina vo vava ngina ye nzenza ame, yamvana o mvovo, mpasi vo kadisunzula, kavova yandi nani, kweyi kawutukila, mwana nani, luvila lwani. Vo zola mpe okutuvovesa o luvila lwandi, yani mosi katuvovesa o luvila lwani, kweyi kekalanga, i kweyi kawutukila. Kiambote kiaku, mama Nkenge. Kiambote kieno yeno awonsono, akwa Kongo. Nkumbu ame Maria Nkenge Esteves. Ku Kinshasa yawutukila muna lufunda lumosi yo nkama vwa yo makumasambanu ye sambanu kuna Mama Yemo. Muna mvu wa lufunda lumosi ye nkama zinsambwadi yo makumatanu, 75. Ngizidi muna Mbanza Kongo, zavo kialungisi mvula 9 ko, kuma mu junho yawutuka. Então, o yeto muna fevereiro twizidi kuna Mbanza Kongo. O mama ame Nzombo, kansi mu Mbanza Kongo kawutukidi. O papa ame Mumbembe, kuna Bembe kawutukidi. I mwana Ntumbi a Ngimbi, i ntekulu a Nsaku, e kanda diame Mwanda Kongo. Aya banzeye, i mwana nkazi a Nsingani muna Mbanza Kongo. O mama ame e nkumbu andi Beatrice, i mwana nsuka kuna vumu kia Nsingani. Mu Kongo ntangidi, ku Kinshasa yatuka, muna mvu ntatu yavanga muna sikola kuna Kinshasa. Ngizidi kuna Mbanza Kongo, bantudidi muna mvu miole kuna Gwaya. Ntangidi kuna Gwaya ti quarta classe, muna 79 ngiele quinta classe, o diretor Daniel wakalanga ko, Vicente. Yandi wakala diretor diame. Aya banzeye bazeye kuna sikulu yatangila, ti oitava classe. Wavo lwakaka oitava classe muna Kongo, e Kongo difwidi, muna tempo yana kikwakalanga diaka kulendi vwa nsaka diaka ko. Ngele kudikotesa muna sikola ya kimfelemi, ya kiaguko wantu. Ngianzidi o tanga muna 83, ngianzidi o tangila kuna Kingelezo, kuna Missão Batista. Kansi muna sikola ya kimfelemi, kuma e sikola kuna yakalanga. Nkatukidi ko, nsompelo, ngele muna Luanda, ngenda continuara e sikola. Mbene sikola, ntwikilu ngenda vanga e salu kuna Maria Pia, ngele vanga mpe e salu kuna Américo Boavida. O mama ame kazeye tanga ko, papa ame kazaya tanga ko, wafwa. Kuna Kianganga kazikwa. Kansi lulendo nkalanga lwau, muna kutuka kwa ngudi yo se ke bazeye tanga ko, o unu nkento ngina, muna o mama ame salu kavanganga, ntolola katekanga, aya banzeye o Dona Beatriz, ntolola za mbwaki. I kansansila. Kansi ti owau kizeyanga ko aweyi kiakalanga ye, yende kwa kitadilwanga o ntangwa ko. Aweyi yayendelanga muna sikola. Ti owau shabo mystère umonanga. O mama kazeye tanga ko, o papa kazeye tanga ko, aweyi yayendelanga muna sikola, kansi yakwenda muna sikola, ntangidi. Ngizidi oku Suíça, ntangidi, o unu shabo lulendo nkalanga lwau, surtout muna vova. O kwaku mambu ekumbovesanga, i nkwa vata, i mbokatier, aya bevovanga e ndinga kuna yawutukila, i mbokatier. O wana ame bazeye vova e Kikongo, atekulu ame bena longoka e Kikongo, shabo lulendo nkalanga lwau muna vova e ndinga ame. Voilà. Ingeta. Ingeta, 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 kikilu. Tutondele muna toma kudisunzula. Wa nkangu awonsono uta kutulanda mwa muloko lekiaki. Wa nkangu awonsono wa Kongo uta kutulanda. Batomene bakisa, batomene visa, u nani, ko atuka, kwe yokalanga mpe. I dina vo, mu landa landidila kaka, tuna vava mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto a Kikongo, vava nsanda vatwina, tuta mokenena. E moko kieto kia lumbu kia unu, kita tala vo luveleleso. O luveleleso, lwayingi lukalanga o luveleleso, kansi o luveleleso, ovo tuvovele vava, luveleleso luna lutadidi vana fulu yeto tuvwandanga, ye madia meto tudianga. O luveleleso lwa lekwa yayi giole, vana fulu tukalanga, vana fulu tutekelanga, vana fulu kaka, vana vata dieto, vo i wau una tufete vovela, vana mavata meto, luveleleso lwa mavata meto, lwa nzo zeto, lwa fulu yeto tukalanga, lwa fulu yeto tusadilanga, luveleleso lwa luna tuta vovela, ye luveleleso vo lwa madia meto tudianga. Weyi tufete kadila ye luveleleso kikilu lwa lekwa yoyo i giole? Kadi, e lekwa yoyo i giole, itoma natanga e yimbevo muna luzingu lwa muntu. E lekwa yoyo i giole, fulu okalanga, fulu osadilanga, o madia odianga, vo ka mena kikilu matoma velela ko, yimbevo kikilu menatanga muna nitu ya muntu. I dina vo, i mau mama tuvovela. Mama Nkenge, utuzayisa ntete, o unu lumbu tutoma monanga vana mavata meto, muna nsi zeto, muna nzo zeto, ke tutoma bakanga ko o luveleleso, kilendi vova ko vo ke betoma bakanga ko. Yo mono mpe kaka ngina muna nkati, mpasi vo twalongoka kaka. Yeto awonsono, longoka tulongokanga. O muntu ozaidi mawonsono kena ko. I dina vo, muna lumbu kia unu, weyi o yeto wantu tufwete bakila o luveleleso lwa fulu yeto tukalanga? Utuzayisa ntete, bosi tukwenda diaka vo kuna madia tudianga, kadi ndonga ya wantu ilenda vova, ah, o madia nani kazaidi toma vanga o luveleleso lwa madia ko. Ndonga ya wantu ka bazeye kikilu vanga ko. Ndonga ya wantu ka bazeye vanga ko. I dina vo tumokenena mo, mpasi vo twabaka kaka e ngangu, mono yabaka e ngangu, nduna kabaka e ngangu, mpasi vo twabaka kaka e ngangu yeto awonsono. Mama Nkenge, utuvutula ntete e mvutu muna kiuvu kiaki mvangidi vo, weyi tufete bakila, weyi tufete velelesa e fulu yeto tuvwandanga vo tusadilanga vo tutekelanga? Mvovo kwa nge mina. O mambu mena vava, o luvelelo ke mu nitu ko. Kuma e nitu zeto yeto awonsono, giola tugiolanga. Yeto awonsono, o luvelelo lwa nitu tuna lwau. Kuna nsi zeto, o wantu muna zinzo bavelela bena. Kansi ake vaika kuna mbazi, o luvelelo ovilakene lo. O wau, e lekwa kivananga e kimbevo, o mbwanji, o tutu, mpuku, o kimbevo kiayingi, moustique. Muna Kikongo e moustique, mvilakene yo, kuti mbu. Mbu. O wau yani mbu, nani okumvanganga? O yeto wantu, yeto tuvanganga o mbu. O mbu ntete keza vana e kimbevo keko tuvovele vo paludismo ye malária, o yeto wantu, yeto tuvavidi vo keza vonda o muntu. Kuma kadi, nezo kwa kunsi yayingi ina, eyo e bulu ina. Kansi ke ina e kimbevo ko. Kuma ke ikwiza kutatika, e kimbevo osidi kusisa, obendele o menga, osidi sisa e kimbevo. Obakamene kwa paludismo. Wau wafwa, kuvona ni o ngwa nkazi yandi undidi. Kinga, e mvindu eyoyo tuvetanga. O maza momo tuvetanga, mvula ke noka. O maza matengamene, bavangidi o maki. Abe vanga o maki, badenge, ovongele, e diaki dina dikitukidi se mbu. O mbu zi kutatika, ake kutatika, obakamene kwa kimbevo, ofwidi. Akina vo kutwe nlongo yaya, nkatu kwandi. Ofwidi. O muntu ake fwa, kuvo ndoki. Kinga o nge oyitidi o maza momo. Ngeye i muntu ambi. Vo tutadidi ekolo yeto twakalanga twasansukanga, maulu twatimanga, obakidi e mvindu, e lixo, ovetele. Akikala, nuyokele. O unu e kiaki, o momo estrada yoyo yavangilu kwa chinês, i momo nukwenda veta e lixo. O mvula ake kwiza, onete yawonso koko nsongo, e mono kadi mbanze konga kanze. E ngola awonso kize yoko. Ake nata koko nsongo, yele kuna ngombe, kuna ngombe, yele kuna makokela. E yandi lixo yoyo tubokelelanga vo produit chimique yoyo, e ya, e kiaki. Ke kibebanga ko. E ntakwe zo. O yeto takalanga va ntete, e lekwa va ntete. Ntete ino vangi, bitwanatinanga e lekwa. Otu bitwana ntete ya ndala. Obakidi e bukwa dia dinkondo. Ovangidi. Obongele lukuba. Otudidi. E kiaki na e lekwa shavo. Vo vetele kio, gola kiele muna ntoto, bosi kivanga dia lekwa kiambote. O wau, o mundele ake kutunatina e nsaku zazi. Shavo au, shavo ko, tumonanga tukitukidi se mindele. Kinga tuna kudivonda, yeto mosi tuta kudivonda. Kuma ke kwenda muna ntoto, akwenda vata e mpatu, o madia mevaika mo, ke mambote diaka ko. Oyeto tudianga, mena kutuvanga e mpasi, kansi ke tuzeye ko, komo mu madia tutadia, mpasi meta kutuvanga. Akatuka vovo wana, o mama wele kuna zandu, wele teka kuna zandu. O wana kasisidi vana nzo, vana mwelo a nzo ame muna Mbanza Kongo wana, vana fuku. Bena sakana vana fuku, o mwana kete, inocente, kume base, mwana kete. Okwa kumputu kulendi mona mwana kete kenda sakanena vana fuku, fuku ko ku Suisse. E mputu kizeye yo yawonso kansi ku Suisse, kulendi mona mwana kenda sakana vana fuku ko. Wau ake sakana vana fuku. Ake lwaka kuna nzo mbuta nkatu kasukwidi moko kobongele e kidi nkondo. Odidi, yevo manga, odidi. E kimbevo ke kina kikotele muna nitu. Obakamene kwa vumu luta. Oyantikidi oluka. Owa, omono yazola o mambu ma kinganga, e kinganga a nlongo, ke nganga ngenda baka e nkisi ko, ya kinlongo. Kuma lulendo nkalanga lwa akwa meso makete zi asiático. Oyau, bakitukidi abundu a mindele kansi tradição zau ke bayambula ko. Wau ye ke bayambula. Twaveta. Muna Kongo mwana una diarreia ya 3 meses. O mono ntukidi dio kumputu ngizidi kunguka muna makaya ma mfuluta. Ye dioko diatutwa. Kuna diale ko leka menemene, o mwana diarreia imene. Kansi vunda kwenda vutukisa, kwenda vutukisa, kwa nganga kwenda vutukisa. A makaya ma nsi zeto tuvilakene mo. Muna dioko dia nsi, yo makaya ma mfuluta, o Nzambi una kumbona. O muntu onyo nana kekala vovona testemunho yaka, o mwana me kuleka menemene vumu ke kikangamanga ko, kikangamene. E lekwa eto onso twaveta. E lekwa ina vo nlongo mia falso, momo tutulanga confiança. O wana ke bakama diarreia, desidratado, sha kuma mamene muna nitu. Ake lwaka kuna vunda, se fwa kwa telama. Ake lwaka dia kuna vunda, ya wamfele mi diaka kina vo diaka, nkumbu ntete keteka kugivula. Em vez de katika pampa miana vo bika kutuzo ndio muntu. Ekolo givulwanga ntombo zembuki, dike kolo ko mwana ofwidi. Vondo kinani, ngwankazi. Kingo ngwankazi ke yandi kwandi ko. Eliso yo yonge yo mbuta wavetele, nge wavangi diambi. Nge wa, vana zandu dia 15 casa, muna Kongo, 15 casa. Nsoni, nga kibushi Kongo ko. Oyeto twakalanga ye zandu kuna cidade, ye zandu vana mangera. E mvindu yayina e fuku diadina ke diakalanga ko. Wau ye mbwa, ye nkombo tudia bwanana. Ye nsusu tudia na tande, kuma kadi muna Kongo twakalanga ekolo yeto nsusu, muna tande kaka twadianga, yevo nsusu za vuku. Nsusu za vuku ke twazanga ngambi ko ve. Ovo vana ibeta dila. Ibosi tubakanga mbizi zina zitukidi de Brasil. Kidia lembe ko, kidia nkashikila ko, kidia matembele ko, o makaya, makaya kidia mo ko. E mbizi itukidi de Brasil, e ntumbu bavana yo. Antibiótico yo kokolo, o ngulu, ngonde mosi kaka, ovondelo. Akwe betwika ku Afrika. Batudidi muna arca, okwa kuna. Muna protéger, e ndongo batudidi mo. Abe katula ndongo mema, batudidi isidi ku Ngola, ilwaka kuna Ngola, kuna porto. Ifongele, yele ti kuna ikwenda tulwa kana kuna kobe kwenda sumbilanga e mbizi zayingi. Dila ndilanga, inkwa kinkenda. Dila ndilanga. Oyeto twakalanga ye nkongo. E nkongo zafuka ku Ngola, ke tuzeye ko. Muna Kongo e nkongo zafwa. Zafuka. Ai zivango lele vana zandu, muna Kongo kutu ke yalweke ko, mu Luanda kaka. Ovo vo zandu muntu chidi sumba wele ati muna Kongo. Mbwanji kwakala za lutila vo. Mbwanji kwakala za lutila vana madia momana. O mono kutu vo ndidi mo shavo. E vumu shavo luta diretamente. O mono impiatu. E impiatu proteína, e proteína muna Kikongo kizeye yo ko kana nki bavovelanga. E impiatu proteína yayingi kalanga. O diaki proteína yayingi ke kalanga. O muntu ovanze yayi muna ntangidi. Nkumbu zole kaka muna lumingu maki mole kafwete dianga. Walwaka kuna Ngola muntu akatudile longa dia diaki. Unavonda e fígado yatula yo. E fígado, mbilibisu. Unavonda mbilibisu andi muna gordura yayina, ya proteína, yina muna diaki. Kuma o diaki vonda ke vondanga. Proteína yayingi kena yau, wau yeto diaki shavo shavo. Luxo shavo, madia ma luxo. E diaki lekwa kiambote, kansi lekwa kiambi mpe. Abonga diako, bongele diaka e mbizi yo ina mafuta. Akwena kuna barayo shavo antalango awe nitu gwaumuka kansi. Avo meza kutu muntu ulevu idi kutu kuma kadi ongeye shavo, ke monanga shavo nge kumputu otukididi. Kinga ke diambu dia mputu ko. Diambu dia luvelelo. E ndilu zeto zambi. Oyeto twakalanga e kileke, o mono ayakalanga e kileke. Ansikamene o mama kuvovesa. Wenda kuna ntetembwa, wenda yola. Ayakala yakete. Ayakala kutu ke avoveswanga da ko, ansikamene kaka mono mosi ntete ngenda kuna gwaya. Ngele ntete kuna ntetembwa. Ngele teka maza, nsukwidi o malonga mama na ngizidi. Oyo wele bosi dia. Owau. O luyalu lututudidi o maza mu nzo. Kansi e mvindu yayingi. Shavo mpasi tuna zau, muna bakisa vo, o madia tudianga, mambote kansi momo meta kutuvonda. Tuna yo madia meto. O mu Kongo wantu bena ya anemia, bena momo. O menga nkatu, babala ba gita lala kingandi. Portanto, e manga zina, e malalanza mena, madia mayingi mena, mana mafwete kala e vitamina C. Tuna yo madia o Nzambi otutwikidi, o ntoto una vo, o Nzambi ovene wo kikilu fertile, fertile kizeye yo ko muna Kikongo. Shavo ntoto wambote. Ntoto wa mbote. O ntoto wa mbote. Kansi ke tuzolele salu ko. Ke tuzolele vanga salu ko. Vo twa judara e ndilu zeto. O muntu mbote kavwa nzala mmona, kiadidi ko nti a manga una vovo, e manga jina sotoka, ke baka manga yana kadia ko. Nzala mmona, e vitamina C, e tangerina, ye yo ma mena vovo, me jina da. E mama, jina gola, abacate, jina gola. Ke dia ko. Luku ke vavo dia, ye mbizi tukidi de Brésil, e gitu kiame. Oya wa mindele, i beta vange, o gwete muna njimbu, bena ganya, oyeto tunafwa. O tufwa muna Kongo, ke twakalanga lolo ko. O munu yakala ntela ame, ke twaendanga mu tufwa ko, unu kutu, o muntu wakafwidi e indende yoyo ina vovo. Oyeto ke twaendanga mu tufwa ko. Nese kumputu, o kumputu wantu, o wana kete, bekwenda mu tufwa ko. Owa o unu kia luweke muna Kongo. Vana vena o lufwa, ye wana kete. Onge kutofwidi lwa ngudi. E ola ke ina. Ina bekuza kuviokesa kuna caixão. Diambu dia tradição eto. Kumwene bana kadidilu ko mama aku. O unu kiaki eto aonsono. Ndia ida shavo ke lusukuku ko. Ke luvelelo ko. O luvelelo yo ntu. Mavimpi maku, ngwa nkazi Ntwandele da Silva. Mavimpi maku, tutonde. Kiambote kiaku ngwa nkazi Tilson Kivila, kiambote, tutondele kike. Ndolo vo. Ii, kadi o mono wau, yani mundelele kwa kavanga, i kiambi. O mambu ke tukomeza, e portanto, carga yakala, kuvo yavange design se yazenga. Yabako nsinga yatula, o vava ni mame kwandi wina. Yatula kaka nundoloka. Te kadi, e ke diambu ko. Setu de kadia. I ngwa nkazi Tilson Kivila, diambote, diambote, tuyangalele kina vo lutayangalala muna malongi tutavana mu lumbu kia unu. Idina vo tufwete mokenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ngwa nkazi Ntwandele. Ii, lutonda kaka, luwa kaka e mazu ma nuni, kadi ovava vo nkatukidi vo kaka, internet wana fwa ifwa, internet ame ke ina kikilu yambote ko, idina vo. Idina vo, e nuni zazi ntwelanga kwaku ntiuna wau, kwaku yanzala kiame. E nuni zazi luwila zo kaka mpila yayi. Vamba zingina, vo nkatuka vava kaka, internet wana fwa ifwa. Luwila kaka e nuni mpila yoyo. Kadi diaka, batudidi kutu diaka e nkunga kwakuna. Me mpasi kwani kaka e live wo kwani live, live. O mambu metavangamo papa. I mau kikilu lufwete mona, i mau luwa. E live wo kwani kwendelanga. E live wo kikilu live, muna English live, o mambu metavangama, i mau momo lufwete wa, i mau momo lufwete mona. Idina vo ye nkunga, ye nuni ye. Luwila wo kaka mpila yayi. O live yau yo nge video ko tuvanga, ko. Video tutavanga, vo tubebese tuzengelale, tuvangulwile. Live wa kwani kaka kikilu. Ikwendelelanga. E nuni bwalu bwazo. E nkunga kuna mitayimbilwa bwalu bwamio. Wo kaka tutakwendelela. Tuvutukile mu moko kieto yo mama Nkenge, mu luvelelo, tutamokenena kaka lwa fulu kieto tuvwandilanga, lwa madia meto tudianga, kadi e mambu momo meto manatanga kikilu e lufwa, menatanga e kimbevo muna luzingu lwa muntu. Idina vo i mau momo tutamokena vava, lutoma teko matu, lwawa, e mambu mankaka mana tuvangilanga, mana ke mena kikilu mambote ko, tukatula mo, tuka mu lumbu kia unu. Ingeta. O luvelelo. Matondo maku, matondo maku mpe. Ngwa nkazi o nengwa mpe kizeye ko, ya les sapins, nanga i wawo, kizeye ko kete nkumbu yoyo ntomene yo tanga me, nanga tu i wawo, ii. Idina vo, mama Nkenge, tunamokena kaka mwamu kimvuka kieto, muna vovela kaka vo, o luvelelo lwa fulu kieto, o luvelelo lwa madia meto. Tumonanga vo, oyeto wantu, kadi oyeto wantu, yeto kwani kikilu, tuvanganga, nango vava, mpete vo katuka kaka, e nkunga milutidi, nanga mpete vava. Tunatoma kuwa, tunatoma kuwa. Luta, ke diambu. E nuni, o nuni kutu, paysage yambote nuni, kuma o nuni, muntu kena yeto. E nuni zivovanga kwandi, o mono ntoyo, kivovi ko. Diambote. I wawo. I wawo kadi, ngita vova vo, oyeto wantu, yeto kwani kikilu tukudivondanga. Ke bulu ko, ke lekwa yankaka ko kanti oyeto wantu, yeto kwani kikilu tukudivondanga. Muna nkadilu zeto, muna mavanga meto. I mau muna tukudivondelanga, ekuma? Kadi, owo tukavovanga vo, o mundele watuvangile nsaku, zazivanganga mvu ke mvu. O muntu kutovangidi yo, onunini, ofuidi yo, e visi kutu yantikidi e vila, kanti yani nsaku yo yakinu kwani kaka. Nga nsuki za muntu, nsuki za muntu ke golanga ko. Ii, i mbile yoyo. O masono mabokelela, i mau mama meta luta vava. Konso kwa muntu uta kutulanda, una ye nsatu vo kabokela mpasi vo katuvana mpe diaka malongi, kavana mpe diaka e mpila ni keta mwena, na moko kiaki tuta vovela, o masono i mau momo, lubokela, tuna vava, tuna kuluvingila, e mbokelo zeno. Idina vo, oyeto wantu, yeto tukidivondanga, wele ku zandu, osumbidi o madia maku, wizidi e nsaku, wakutikisa e nsaku, watule fulu kimosi, vo yoko, yoko, yokele, mpasi vo ikitukidi yakete, watoma tula vana fulu, kadi o kwaku, kwaku yeto, nsi za kinzenza tukalanga, konso kwa kikutu mpete obokelela. E konso kwa saleté yayina tuvangila, kizeko ke tuwe mpete obokele. Kwa ti kideko kaka, kidindu, boki udi kidi kwa nkaka kwenda kio vetela. Ii. E papela, e papela vankaka. O mazi mama tuvangilanga muna kuku, vankaka. Yawonso mana meta, toma kwenda tuba vana fulu kiandi. Ii. E dinkondo kwa nkaka, e dioko, ngina e lekwa yame ya Kongo, kidimbu si Kongo. Atudi dia dioko, o dioko, veta kwaku vana ntoto, ke vena diambu ko edia dioko. Ii, kadi gola kwani ke gola. Gola ke gola. Ingeta. E dinkondo dia nioka. Vo vetele dinkondo dia nioka, gola ke gola. Kansi unu veta eki kiaki, ke gola ko. Ke gola ko, ii. Savo, i wawo, mpasi tuna zau. E lekwa kita kutuvanga e mpasi oyetu a Kongo, sukadi, nsalu, mafuta. E lekwa yaya itatu. Oyetu muna Kongo kiakalanga ngazi twalambilanga, otutidi e ngazi. Ovangidi e kinzia. Oba mwana madia ma natural. Savo, o Nzambi una kawa, o ngazi, lekwa kiambote. O mungwa, lekwa kiambote. O makaya mana matulwanga mwelezo kiambote. O unu, ke ngazi diaka ko, se mafuta ma ngazi. O mafuta momana bakamwini mo. Kuna mele, kuna fábrica, kuna bavangidi mo. Mu tono, muna tono. E tono yayina, produit chimique kala. Kanti oto takalanga bakidi e ngazi yo, tutidi. E su, dibaya. E su, nti. Natural. Omona o wantu bazeye vo i natural, yazole natural. E nsalu, ke twalambilanga nsalu ko. O unu kiaki, bacalhau e, bacalhau, inakwa ni nsalu eki. Kana nkeke ko tubokelelanga, kuna Ngola tubokelelanga kio. Kuvo makayabu. Makayabu. Savo makayabu mu moda mena. Kansi kazeye ko makayabu momana mekumvana hypertension. Savo, o menga mena kwenda ngolo, makotela mu ntima makulumukini, depois, obaka kwa ataque kuvo, o ngwa nkazi, odi. Kinga, e nsalu yoyo ivangidi e mpasi. E sukadi, o munse sukadi yambote. O mono diabete ngina diau, kansi o munse ngina o dia. O munse sukadi ya rápido. O dioko lekwa kiambi, sukadi ya lento, ya malembe. O luku vonda kevondanga. O luku lekwa kiambi. Muna fécula zawonso tuna zau, o luku, o dioko, ediadi nsumbidi dio muna songesa kwa wantu vo. E kiaki lekwa vonda kivondanga. Fécula ina, e fécula, savo, e fécula, amidon, yingi ina mu dioko, ke muna batata doce, ke muna mbala ya ikana nki ke kitu. Mbala ya sukadi. Ya sukadi. Mbote yadie mbala sukadi ke yadie dioko. E dioko vo tuvovele dioko, kana kutu tudidio vangidi e kwanga. O mono ke savo ko voveswa yavoveswa, o mono mosi yateza muna nitu ame. Yazaya. E kiaki e lekwa kwa sukadi realmente. Kididi lekwa kia sukadi ko. Kansi o ndioyo, ndioyo, ndioyo. Ku Brasil yatuka e kiaki e lekwa. Kele twazaya, o kele akwiza kuna nsi zeto ko. Kele diazaya. O ndioyo yandi okutuvondanga. Kuma kadi, o buku dia lukumbe mfesi twadilanga lwakete. Savo, yamona kala o muntu bana lufwa muna Mbanza Kongo, yamona e nsoni. Yandi otobakide longa dia madia, kansi o mono ngita mona e nsoni. Mwana nkento. Savo tomene tula kile bo. Una diambu bavana, kazeye ko una okundodo nlembo, watala vo e sukadi muna nitu andi, aweyi ina muna menga mandi. Ya manta, kana kuna e diabete ko. Dia nzole. Diambu dia suka, dia mafuta. O mafuta. Kiambote, kiambote kiaku, kiambote kiaku. Malongi, Kikongo Talk Show, kiambote. Lubuva Nzolani. O mafuta, e ndekwa kina kiambi muna mafuta. Unu, baka e mangueira. Nuvanga ino onso expérience yayi. Nuteza. Baka o maza ma mvindu, yansi otula muna mangueira. Yabaka e mangueira kana ben kudidio. Natula. Yevo bambu. Nubaka e bambu, vo mangueira nkatu. Nuzoka e bambu vundu ke kalanga. Nda yansi o yitila kaka. O maza ma mvindu ona nda gitu. Entupir savo mu kikangamene. Ingeta, ingeta ngwa nkazi Tilson Kivila, i wau kikilu, akento a Kongo basikama, i wau kikilu wo. Ndolo kweto mama. O maza mamana ma mvindu uta yitila. Mena kwenda o bambu, bosi ko mona kikilu mvindu yena ile ikoba muna kati kia yandi vundu diadina. Savo i artéria zi muna Kimputu. I artéria zina. O maza mamana me yansi ko kwenda ma mvindu. Ke kolo ko, bouché, bakangamene. Aikangama. I nitu zeto yeto, i mianzi mieto. O menga ke mevioka diaka ko, exemplo ngita kunuvana muna facilitar. O menga ke mevioka diaka ko, o menga vo ke maviokele diaka ko. I una tubakidanga vo baka o muntu bavangide infarctus, savo baka bene. O kayelele ko. E mama, mono kayelele ko fwidi e. Kolo kayela. O mafuta momo dianga. I momo mayele sakala. Kansi, nitu za wantu, akaka trombose, akaka, savo, ovo vo ke tukatelanga, awa tuta mokela o muntu ka nkenge obwidi, ba ofwidi. Kuvo ndoki nani, ngwa mi ambuta ndono lau. Kinga, o madia momo yadidinge ma nsalu, yo mafuta, i mamvangidi o mamvondele. Tuyambula ma kindoki, ma kizo, mamana, ma kibundu. E diambu dia nsalu, lekwa kiambi o nsalu, makayabu, kwandi o makayabu momo. Ye mbizi zeno zitukanga, kana nkia zinsi zitukanga, kadi yayuvula kuvo ku Brasil itukanga. O mono yakwenda kuna Brasil, kiamona vo kovo kana we, kana kwe zitwelelwa ngani ne. Oku ku Angola, ke nuna e fulu ya twelela ko, zifwete tuka mu nsi zankaka. Kuna Kongo, ke nuna e fulu ko, e nzenze, ke nudianga diaka nzenze kwe? O mono zazi e nsombe ye nzenze ndianga muna Kongo. Eki ye kadi zenkana kutu? O luku ye nzenze, ye mpuku, ye kaba. E nzenze ye mpuku ke zimonekanga diaka ko. Muna kuma kia yeto wana. O mono kaba yadia, diyatukidi o mu agosto, muna Mbanza Kongo, kaba yakundia. Kaba. Yadie nzenze. Aya bambona bakumbona yadie nzenze, yadie kaba, yadie nsombe. Awiki na kutufote. O madia mama mono mwana yasansukila. O, ku Suisse nkalanga ku Berne. 33 kala za mvu se ngina kwaku. I muntu kwe. Oye mwana kaka. Tatu ya kingandi kaka. Muntu kadi uta bokela. Alo. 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 Mavimpi mama, nsanga Maria Masamba yo nsanga Menkenge kuna Suisse. Mavimpi meno, mono André da Silva kwaku France, ngita bokela. Kiambote, kiambote kiaku tata, mavimpi kikilu, kiambote, tutondele. Aweyi, nkia mvovo una wau muna mambu Awe, lunakungwa. Ingeta, tutakugwa. Alo? Tunakulanda, tunakugwa, ingeta. Alo? Alo? Ingeta. Yeto kwa tutakugwa. Alo? Alo? Unakutulanda, yeto tunakugwa. E rede nanga ke ina yambote ko, kadi oyeto tutakungwa kansi nani keta kutuwa ko. Kuvata dia France keta kutubokelela. Ingeta. Alo? Ingeta, tutakulanda. Ii, ngita toma landa kikilu e nsamu mieto, baba nani we moko, ngina mi la, ngita ke landa kikilu mambu meta vova nsanga ame Nkenge, mambu kikilu ma mfunu mfunu, muna kadilu kieto, muna luvelelo, muna nkangu awonso. Kadi tumonanga kuvo ndonga ifwanga kikilu, ofwa kikilu wankaka kwa susu muko muntu akafwidi ka ovova nkwa kuvo, o muntu kayele. Kansi muna kibubu tuzingilanga yeto andombe, yeto Akongo tuzingilanga mama nkaka kondo kazaya, i dianu tumonanga kuvo muntu ofwidi akila le, olele ofwidi. Wau, kiuvu kiame kiantete kiau kiakiwa kadi nge nsanga ame nango ngeye sidi oto mena uzaya kwau kiluna. Ukadilanga muna luvelelo wantu muna lumbu ye lumbu. Nkia ngindu una miau ngeye, muna vana e ngangu kuna kwa nkangu awonso a Kongo, sensa vuva kwa Angola, kuna Congo Democrático, kwa Congo awonso. Mu diambu, moko ga kino wa kia wana Kongo. Kansi utadi di ndonga ingi, mpeke pe tanda kwa moko kia. Wau ngeye nkia ngindu una miau, mpasi wa vana e ngangu zozo una zau nge kuna kwa nkangu awonso. Wau tukavuvilanga mpe diankaka diaku tukavuvilanga dioko, tukavuvilanga dioko vonda ke vonda, kansi mono mpe ya baba kaluza ya na dioko, ke dioko kansi muna nsaki. O nsaki kuvo feru ya ingi ke kalanga yau. Wau, we, yu na nge, o dioko kalendi diwa ko, kansi o nsaki olendi diwa kwandi kwa ingi. Ntonde, tutondele, tutondele. Ii, tutondele kulanda, tuwili kikilu mambu mana uvovele, tutondele. Ingeta, ngita kutuka mpasi, alana mpasi yawa e mvutu zaku. Ingeta, ingeta. Ntonde. Ntonde. Tutondele kikilu, oyeto muna kutubokela. Mama Nkenge, olenda ovutula e yuvu yandi. Lekwa kiambi, mwanji. O mwanji, lekwa kiambi. Kuma kadi amidon ya ingi ina. E kwanga kana kutiele muna maza kitudilo makaya. Mamana makaya kutudiaka. Lekwa kiambi diaka. Kuma yanata kuna laboratório makaya mamana owa bevangila kwa. Oyeto e kolo kia kalanga, makaya ma ndala. Mu ndala e ntolola zavangilwanga. O makaya mamana mana bevangilanga. Owa kute moda diaka bavangidi. Se muna plastique diaka betulanga yo. Produit chimique. Tula diaka muna nsaku. Muna plastique. Omono yame ina nkwizanga ya kumbutu, ya ndala. Ya ndala be kumbangilanga. Oyaku vo, ovangila oyeto plástico, muna kwe plástico yo, produit ke bavangila yo ko nwavula. Ina kwenda muna madioko. Sia vo, nuvondele diaka, nufuata lakesa diaka pare vo, eki aki mpasi kivanganga, siaka lakesa. Kansi olembe, bakukidi dia. I sakasaka. Olembe muna Kikongo kia, tulava kuna Kiswahili, sakasaka. O sakasaka lekwa kiambote. Lekwa kiambote o sakasaka, esutoke kina kia kwangulwa. Eki kina kitubidwe e ndungu. Yevo o wana keteka dio, awo kuna tutudile ndungu nkatu. Eki kina kia kwangulwa, yevo kitudidwe o mwamba ngazi. Mwamba ngazi. Kuma o mafuta, e nitu eto mpe ifwete kala mafuta, ke sia kilendi kala mafuta ko. Ifwete kala mafuta. O mwamba mafuta kena. O ngazi mafuta kena. Então, lekwa kiambote e sakasaka edi dina dia mwamba nguba. Lekwa kiambote kuma o mafuta mfunu tuvwidi mo muna nitu eto. O mafuta vo nkatu, ke mbote mpe ko. Owau, e mbi ina muna o wantu beyelanga e diabete, o mwambu sia vo, amidon yayingi ina mo. Muna obakidi e batata, eyo ya mindele. Obakidi e batata, eyo ya etwa ndombe, ke ya batata doce, batata rena. Obakidi e dani eyo yawonso, mankondo. E dinkondo ediadi, ediadi. Fécula yayingi dina, kansi oyo sundidi. Edi diabwaka, ediadi diabwaka ediadi. Fruta ya imbe, oyu legu, nki, e fécula, oyu fruta. Owau, e lekwa kina muna mankondo, eya ina e diabwaka, e lekwa diani diambote. Vo katampa oyelanga, unu diansi ko dio mankondo. Sia vo calcium yayingi ina muna dinkondo. Unu diansi ko die dinkondo, bosi omone katampa, i kulu kide fwete nwanga o maza mayingi. Oyandi dioko, e mbi ina vo mwanza, o mwanz'andi i mbi, kansi o makaya mandi ke mbi ko. Kitu kiame, sia vo, ndende nkwanza mpe. O dioko, vo mwene kikilu muntu ta dia e dioko, toma kumbosa kama kitu kia, yevo luku lwa madioko. Yambula kwandi. Omono, omu mesi ya gauche kuna Mbanza Kongo yakedi. O nkento yavenenge nlongo miame, e lumbu kuna nzo ame kayizidinge, yavenenge nlongo miame mia diabete. Kuma mvondo weke kuna Kongo mono, kikalanga férias ko. Salu mvanganga. Salu kikilu mvanga kuna nzo ame mbevo, ngina kwiza. Ngina kubawuka. Lulendo nkalanga lwaki, kuna nzo ame kuna Mbanza Kongo. O mwana nkento yavene kake nima. Osidi fwa, kansi kakumvovesa vo kididi o luku ko nki ndia. Omono mvovese vo, oh, o makaya mena, kuma o makaya mawonso nudia kwaku, ke vena lukaya lumosi luvanganga e mbi ko. Dia kwaku. E sukadi ya munse ya mbote. E sukadi ya fruta, nese maçã yayi, e maçã muna Kikongo kizeye yo ko. Oda oyo yeva yayi badia. O nkwa diabete, ndambu kafwete dia. Kalendi dia ya mvimba ko. E dinkondo diabwaka, o nkwa diabete, ndambu kafwete dia, kalendi dia. Sia vo didi muna 10 horas e ndambu. E ndambu yankaka za 16 horas, o nkwa diabete kafwete dia kalakala ko didi. Dia keto didi. Owau, e mbi tuna yau yeto muna Kongo, osikamene. Kusala dia ko wele kuna salu. Kusala dia ko wele muna nzo a Nzambi. Oyandi pasteur yake yantika dia ko longa. Omono yakina kala muna nzo a Nzambi ya misioni. E reverendo a misioni, o Lembert, muno kongiende, mono i diabético, avote banda dia. Sia vo nzo a Nzambi ambiente ya ina, nitu ame yantikidi zakama unu, oh, katuka tu se mfwa mfune. Ngiele vutuka kwame kuna nzo ame. Kuma nzala, kuma o reverendo em vez kavovesang'o wantu vo, nusaka sala dia nga ndi goma mwa Nzambi. Nkatu, omono yasala dia. Kansi ola mia dia kina vo 12 horas. Wau 12 horas e 30. 13 horas. Oh, yatoma, kuna ntwala yafongeselwa, yatoma vaika mvaikidi. Ngiele kwame kuna nzo, ngiele dia luku lwame. Mvutukisi, ngiele vangi mangi mbuma nkaka. Kuma kadi mpe, o malongi mayingi se unzonzi. E sumu edi dia lumbu eki kina kuna nzo a Nzambi ya misioni yanata, yandi reverendo wavava dio. Kuma kadi e mono e vumu nzala, i diabética. Owau muntu nake fwe diambu muna nzo a Nzambi. Bai, besi disambila, ayayaya. Nani ovangi dio? Yandi reverendo ka resumir ko muna teologia. Muna teologia ko Nzambi kavova ko, tuvo vinge ko tukomene, tukomene, dio kwa dia kadi vutukilwanga. Nkatu. O wantu mbevo zayingi zi yelanga, e imbevo ya diabete. I mfune, sia vo fwidi e mfune. Kimbevo kia mfune. Voilà. E diabete sia vo kimbevo kia mfune, kuma kadi zakamanga muntu. Manchilo zakamanga, ntima se didila. Kizeye ko kana wantu bafwe kala e mfune, bazeye kana nki fwa mfune. Omono dia kwame, buki didi ko mfune mfwango, bana nchilo toke kiukusa, kia nchilo kumvaika, o ntima se didila, sia vo i diabete ina. Ingeta, ingeta, ingeta. Nanga o ngwa nkazi André da Silva kavovelenge diaka vo: Weyi, nkia malongi fwete vana kwa wantu, mpasi vo batoma kalanga, vana nkadilu zau bekalanga, mpasi vo twadi kebaka kaka muna sumbula ya imbevo, ya imbevo muna madia, ya imbevo muna vana fulu tuvwana. Kadi oyeto wantu, ntangwa zankaka e ntu mieto nanga ke mitoma salanga ko, vana tuvwende, omona muntu vana kavwende, uta dia, e mbwanzi zina kwiza, e fuku dina kaka vavana, kena na kikilu ye mbakisilu ko vo, nkia sumbula, Kena kiau, nkia malongi fwete vana kwa ndonga eto mpasi vo twafokola kweto, ntangu eto se mana kwani. O mambu ngita vova, ekolo o maulu twatimanga, tutima o maulu, twavetanga. Mbanze ovo ke tulenda diako, o kwa Mputu, yo kwa luyalu, salu kia luyalu. Awa, kina vo luyalu lweto ke vangilanga ko, yeto mosi. Ankaka zeto, yau mosi, ke luyalu ko bavuzanga, mu tima o maulu. Yau mosi kuna lupangu, konso lupangu luna e ulu. Bekwenda vetanga e titi. Abe vete e titi, bayokele. O mwisi wauna mbi uvanganga, kansi nkedi yo mwisi wauna. Nana vo lufulu kekwenda vanga e mbi. Ke e mbwanzi, ke nki e ko, moustique, e mbu. E mbu. E mbu. Ke tutu. Kele vo tuyokele, tutudidi yo wauna. O ngwete kwingi, kuma o mbwanzi yandi uta kutuvonda, o mbu yandi uta kutuvonda. O muntu ovanganga oyeto. Ongeye muntu otukidi, exemplo mvanga, muna nzila kaka, unakwenda ki e nzo akete nkatu, e nzo akete sabo e casa de banho nkatu. Owau mvindilu, e vumu kibulukidi. Kuna mfuta nkwenda. Omono nze kaka ngele kuna mfuta. O vwenzi ake kwiza. Vo wau, nyindula kaka vo febre tifoide ngina yau. Ngele kuna fuku. Ngele kuvanga mana mvanga. Nkatu kidi kuwame. O vwenzi ake kwiza, muna Kikongo bieto tuna. Atu guma tuka twele vana ntoto. O vwenzi ake kwiza kimbongela, o kimbongela mpe, nlembo ame, nlembo ame, nlembo ame. O kimbongela ake nata, uzibikia o ko vata. Yovo ovata kwani vana kati kwa zandu dia 15 casas, ke sa ko, sa munina. O mwana nkento, una ngwesa. Una ngwesa vana kati kwa zandu. Vo febre tifoide kena yau, wantu kwa ke contaminar. Nkwa. Wake vanga wauna yani, mpe wele kwandi, kazeye kwandi ko wele kwandi. O muntu nkaka obakamene kimbevo kiakina. E nlongo miasikila nkatu. E febre tifoide, e ndia mina muna kona wazenguka muna kati ka. E nlongo miasikila nkatu. Yevo wele wukiswa ntete, nkwenda kuvutukisa oku. E dosage nkatu. Omono nzolele kikulu kiame, kuna nzo ame, okwa kukina ku nzo ame, ku nzo ame omono ngina. Kuna nzo ame mpeve intamba, nki, lemba-lemba, ntonto, yawonso ngina yau, bulukutu, sinde. Yawonso ya Mbanza Kongo ngina yau kuna nzo ame. E nlongo mia mindele kitoma mio bakanga ko. Nlongo mia yeto a ndombe. Mia yeto a kilu ndombe. Mbakanga omono. E ya ilumbu ko, tukamine, ke ya ilumbu ko, kolo moringa curar tudo, e diabete ame estável. Kansi nti mia curar tudo mina muna Kongo ulolo. O wantu, mbote kenda tonga maanga kuna lupitalu, ketadilwanga ke muntu ko. Kuma kadi dotolo kena, o muntu o enfermeiro ketalanga o mbevo nga ke muntu ko. Kinga oyandi, kele o mbevo kakadi ko, oyandi dotolo kadi kala ko. Nta wadi na ko o luzolo, e nzola zazina nkatu ketuna, oyeto a ndombe ketuna yo zola ko. Ketuna yo zola ko. O mundele o zola kwingi. Omone kole ya bana, o mundele kena yo zola ko. Kinga o mundele o zola kwingi, ke yeto a ndombe. O ndombe, una mona nkwandi, mono kuna pediatria ya Mbanza Kongo, o mwana nkento una dila o mwana andi. O enfermeiro wizidi. Nkia wole família ikwiza baka e corpo. Courage. O mwana ndiona kuvova: E yaya, e yaya, o mwana ano fwidi, bandidi. Nkenda, kuna urgência ya Mbanza Kongo. Isia vo oyeto e nzola nkatu. E nzola veke zina kwa e base, e base, mwana akete okwaku, okwaku. O ntekulu ame una mvu mosi ye ndambu. Avo mvene pampers, pampers yina ibokelwa descartável. Amene kunkubika, au mvene. Ke veta yo vava na ntoto ko, wele. Wele muna lixo wele veta. Kuma ngudi yo se banlonga okala vo, vo kwiza vetela. Aka mene vo dia e lekwa kaka. Wele, wele veta. E ya lumbu kutuwane nkumbu yai bavene wana, coronavírus. Isia abe vaikanga oko koko, abe kwiza kota e. Muna casa de banho wenda sukula o moko. Bosi kwiza simba lekwa kiaka. Kansi o mwana, e nkumbu andi mpe nkenge. Una mvu ye ndambu kaka kena. Owau yeto akulu akento, e base nkatu, e base, o wan'eto. O wan'eto, yeto yayi base tuyantikila muna wana. Oyeto ambuta, yeto tukuzukwa sogeza. O mundele ke toma ge, e yimbevo bevyelanga mindele, yau mosi bevavanga yo. Omona ole manta kuna mongo, yeto ke tumanta, kenda sunsumuka ke fwa. Kansi ke vova ko ndoki. E kitu bevovo, kina kazolelenge, kina kimvondele. E lekwa, kuna escola técnica ya enfermagem ya Mbanza Kongo, bele vo tula antena. E yayina hygiène yambi. Antena ya telefone. Hygiène mpe e yayina yambi. O wana makento, o wana makala bekalanga vo, ye ibeluka kina kiawonsono. Cancro besinga bakama. Yevo babakamene yo kala, e ndoki bosi zimoneka muna Kongo. Et pourtant ndoki, oyu wateka e fulu kiakina, watula antena yina, yandi i ndoki. Hygiène yayina ibokelelwanga antena, ezazina. Okwa ku Mputu mu mongo zina, ezaka muna nani. Depois e nzo nkatu vana ndambu. Wau oyeto yele tula ya Unitel mba. Ah, telefone se tuna zawu. Telefone se tuna zawu. Ake lamba o madia, o mafuta. Vo ke mambu tenga mene bavana kusha o mafuta ke mena mambu teko. O madia vo ke mena kikilu ko vo: Ai, essa comida não tem sal. A tia, tua comida não tem sal. Mbi. E nsalu lekwa kiambi, o mafuta lekwa kiambi, o sukadi lekwa kiambi. Kansi sukadi o munse watoma. O ngwa ami a nkazi munse ke kuntatinanga muna Kongo mingi eti. Ndianga. E sport ngi. Oye, omuna yakalanga muna Kongo, e athlétisme. Ye vo nwana, yazola o nwana, karaté kayavanganga. Ye athlétisme, sport ibokelelwanga, lekwa kiambote. I dianu kadila muna nzo a Nzambi, e kento yana itakukanga, mono kiese mbonanga. Kuma kadi bena toka shavo, sport beta vanga. O yimbila mpe, lekwa kiambote. Luvelelo kikilu lwa luna. O yimbila lekwa kiambote, una kuvelelesa. E sport, lekwa kiambote, una kudivelelesa. O fonga ke lekwa kiambote ko, o wolo lekwa kiambi. O wolo lekwa kiambi. O wolo, una kudivonda. Afongele tuka nsuka ti mashika. Una vingila o mwana otuka konakana kwe kwiza kunatina o madia, lekwa kiambi. Telama, oyeto kwa kwe boba. E boba ya mindele. Aka kotele muna 65, muna retraite, shavo kuvanga diaka, okati, okotele pension. Kuvanga diaka salu ko. Kansi kumona yandi ko nda kinge. Omona ka kampe 90 ano. Kefu masa ko vo fonga, vo fonga, lekwa kiambi, wolo, lekwa kiambi. Oyeto tuna ye salu yayingi. Kana kutu muna mabundu, kele bavovanga vo: O unu casa de banho ti mu mbizi estrada. Kuma kadi tukidi kuna nzo a Nzambi, ti vo nda lwaka kuna nzo aku. Vo vididi, okotele muna casa de banho yayina. Lekwa kiambote o Nzambi, unu mwene vo. Lekwa kiambote nuvangidi. Lekwa kiambote nuvangidi. Casa de banho nuvangidi. Oyeno azi pastor, vo nuna kungwa. Kina kia lumingu mene vovele o unu. Casa de banho ti mu mbizi estrada. Nulombele kwa luyalu, nukomene. O muntu akatukidi muna nzo a Nzambi. Em vez de kenda kuna fuku, ke kwenda ku fuku ko, muna casa de banho yayina ke kota. Ke mumvidi muna mikala. Ke mitimuka ko, mumvidi ke timukanga ko. Kansi o mbwanzi timuka ke timukanga. Nana vo mumvidi kitukanga mbwanzi. Ingeta, ingeta. Kudivanga ngembi. Oyeto mosi yeto awonso twazi ndoki. O ndoki kena ko, yeto awonso esi Kongo, twandoki yeto a Kongo. Kansi e nsi zawonso nkidi kala yeto a ndombe. Yeto kotoka twatekelanga vana ntoto. E matamba. O luku yeto kolo vatamba twatulanga lo. O unu vana ntoto. O ntoto o unu amule otila muke diobi. Imomo lutukwana muna luku luno tuta ludia. Abaka meki mbevo nde, o ndoki odidi. Não. O Satanás. Kadi kutu mu zinzo za Nzambi o wau ke bevovelanga diaka Nzambi. Satana, diabulu, kana nki keko, ndoki. Não, yeto mosi awonso twazi ndoki. Yeto awonso, muna vova mvova, yeto awonso twazi ndoki. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna moko kieto, moko kiambote kikilu kina, kansi e ntangwa eto ilweke ku mfokolelo, idina vo tufete manisa kweto, e moko kikilu kiambote kikele kansi e ntangwa, yetu kwene diaka lufeko vo yatelama ntete twamokena diaka kansi, bosi diaka tukwiza, mpasi tuzamokena mu ndinga eto ya Kikongo, kansi ntete twafokola kweto. Kwa mengwiza, vovela mayingi, tuna mama vovela, mpasi vo, e base, wana. Ingeta, ingeta. Aboba, c'est trop tard. Aboba. Aboba, umvovesa kakutu. Omono muna bantu, mama bavovesa. Akapia. Kuma ku Mputu otuke. E kansi o mwana kete, i wau. Unsongese ko. Vo vovesa kuna kwa mwana kete, vangila nani, ndiona o mwana. Kina yandi mpe kekola, imana ke longa kuna kwa wana andi. I wau. O nki vo utekamene kala kuko. I wau wowo kikilu, bosi tukwiza diaka mpasi twamokena diaka o mambu mankaka nkaka, kansi o unu tufokwele kweto, kansi ntete twabundika o mambu mawonsono, vovo kwa nge diaka ivana o mpatu vo wavana e mbote kwa ndonga awonsono zaidi, kwa ndonga awonsono, wavana e mbote kwa wana aku, kwa yakala diaku, kwa kanda diaku diawonsono, mpasi vo twafokola kweto, o mvovo kwa nge wina mama Nkenge. Ntondele muna kumvana o mvovo, mvua mbote, o mvovo au, o mambu mame masobele. O mvovo au, e kanda diame, wana ame, yo mama ame, yo nkaz'ame amundele, i kanda diame. Owau, mavimpi meno eno awonsono. Ntondele kwayingi muna kungwa, muna kundanda navo e lumbu ya, e ola ikete, kansi tutoma keba muna sukadi, ye nsalu, yo mafuta. Yeno awonsono, eko, Akongo e continente zawonsono bena. Sia vo mu nza yawonsono bena. Então, vo u musi Kongo, uno gwanana yo nkwaku ya Nkongo, ye vo kanda diankaka, vana o malongi o mama, maludi kikilu, ke vuna ko, kita vuna ko, maludi kikilu, muna nzingilu kikilu ya muntu ova nza yayi, e lekwa yayi itatu. Eyo yo kana nkinwa o mu Luanda nkiba, McDonald, e kingande oyo. Bosi nukituka e mpongo, nubanza vo mpongo vimpi. O vonga ke vimpi ko, o vonga kimbevo. E lekwa kina kiambote, tanda, o muntu kafwete kala watanda. O vonga lekwa kiambi. Kiambi. E mpongo ke lekwa kiambote ko. Oyeto tubanzanga vo vonga. Eya, ondio na tukadi bebinyu kana, o vonga lekwa kiambote, no. O vonga lekwa kiambi. O tanda lekwa kiambote. Ao contrário. Sia vo au, tutanga. Wavange régime. Talanga to muna kutuna nkitu kidi. Tuvange régime. O dia kwetu, tufwete dianga kwayingi kansi kete kete. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu. O malavu diaka, o malavu sukadi yayingi mekalanga. O malavu sukadi yayingi mekalanga. E whisky sukadi yayingi kalanga. O malavu, fígado mevondanga, lufulu, nki kutu bebo e fígado, lufulu, pulmões. E fígado, mbili bisu ivondanga o malavu. Lekwa kiambi. Ina vo tuloge kwa toki kikilu okum na dendo. Mwamu yaki masala. Lunda, lunda, no, mpasuki, amwena, yo masala. Intondele. Brasil, ambote. Tamo aqui. Aquele stress. Então, mai, manda ver. Eh, kenda jingi nginaza. Mm, kenda jingi nginaza. Nuni e nuni jivava kwani mono toyo vovova kaka. Kenda kuna ya uchila. Invoke swange ya. Kenda kuna ya uchila. Invoke swange ya ya. Nuni e nuni jivava kwani mono toyo vovova kaka. Yenda kuna ya uchila. Invoke swange ya ya. Yenda kuna ya